Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulun Rudi Restu Bumi. Di sini ulun handak menyampaiakan sesuatu lawan buhan pian berataan, sanak-sanak ulun di manapun buhan pian berada. Setumat lagi kita akan menyelenggarakan pilkada serentak. Nah, terutama khususnya di HST, dan juga kita akan memilih calon gubernur untuk Kalimantan Selatan. Jadi di sini ulun sampaiakan lawan buhan pian, jangan sampai buhan pian salah pilih. Suara buhan pian menentukan nasib benua kita selama 5 tahun ke depan. Buhan pian datang ke TPS dan pilih sesuai hati nurani buhan pian berataan. Dan bagi nang taumpat di tim relawan, di tim sukses, yang sesama sakampung itu jangan sampai saling bergesekan atau saling mehulut atau saling ejek, jar urang itu. Apalagi sampai bakakalahian gara-gara pilkada. Beadu argumen, beadu hual di warung, di pos ronda, di pos kamling. Apalagi sampai bakalahi antar sama dingsanak atau sekeluarga jua bakalahi gara-gara beda pilihan. Nah, beda pilihan ini paling-paling lalakian haja. Amunnya babinian nang sama pilihan mau bakalahi, mahandaki laki urang misalnya. Mahandaki laki urang mau bakalahi, itu babinian pang. Nah, jadi buhan pian itu jangan sampai golput. Amun golput, kayapa? Nah, nasib banua kita tuh ditentukan oleh pilihan buhan pian saurang. Pakai hati nurani buhan pian untuk memilih siapa calon atau kandidat yang hendak pian andak menjadi orang nomor satu di banua, yang bisa menyalurkan aspirasi buhan pian, nang bisa menjembatani suara buhan pian nantinya ke atasnya. Nah, itu. Pilkada yang ini sebuah hal yang istimewa, terutama bagi buhan jomblo, karena bisa memilih pasangan calon. Nah, itu. Jadi, berbahagialah buhan pian nang jomblo-jomblo, kawa gitu nah memilih pasangan calon, walaupun itu cuma pasangan calon pilkada. Bagi setiap orang-orang, ada yang khususnya terkhususkan dan netral, harus bersikap netral, maka bersikaplah netral. Apalagi seperti ulun, konten kreator banua, yang tidak harus mengikuti calon satu, calon dua, calon tiga, calon empat, calon lima, enam, tujuh, delapan, dan calon-calon lainnya. Jadi, sebagai konten kreator, ulun akan bersikap netral. Kada umpat A, B, C, D, E, F, G misalnya, kada umpat gitu. Jadi, sebisa mungkin kita sebagai seorang pemuda banua mendukung terlaksananya pilkada serentak di HST khususnya. Oke, sekian dulu himbauan dari saya. Kita akan berjumpa lagi di video berikutnya. Semoga Anda tetap menonton channel saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.